Samueli wa hiri muriyangoni wa 4. Ishiboshethi analagwa. Ishiboshethi mwana wa Sauli, arihopata uv̱oro kukala Abuneri walagwa Heburoni, wabandika moyo, na Aiziraeli osi makimbuzika mioyoni mwao. Vikara iye mwana wa Sauli were ana at'u airi mariokala ni vilongozi a vikundi zha avamizi. Mumwenga were anaifwa Baana, naye mungine were anaifwa Rekabu. At'u aa were ni ana Rimoni, mut'u wa mbari ya Benjamini, kula mudzi wa Beerothi. Beerothi unathawalwa here sehemu ya its'i ya Benjamini. Na ao at'u mariokala makiishi Beerothi, machimbira machenda Gitaimu, mariko ndo maishiko here ajeni hatha virero. Jonathani mwana wa Sauli were ana muthana ariyekala ni kidende, maguluge gosi mairi. Muthana iye were anaifwa Mefiboshethi, naye were ana miaka 5, wakathi uv̱oro wa kifwa cha Sauli na Jonathani urihokudza kula Jezirili. Bai mukaziwe akimuhala akichimbira naye. Ela arihokala akuchimbirani, Mefiboshethi wagwa akikala kidende. Vikara Rekabu na Baana ana Rimoni, mut'u wa Beerothi, machenda nyumbani mwa Ishiboshethi, makimufikira wakathi dzuwa ririhokala ni kali, na anadzioyeza. Bai makingira ndani ya nyumba na makidzihenda here kwamba manamala ngano, makimudunga ho ndanini. Gonya Rekabu na nduguye Baana makichimbira. Bai nao were madzakwenda mumo nyumbani wakathi arihokala arere kitandani mwakwe, kahi za chumbache cha kulala. Bai makimudunga makimwalaga, makimutosa kitswa, makikihala na makiuka machenda kwa ngira ya Araba usiku kucha. Bai matsukula cho kitswa cha Ishiboshethi hatha Heburoni kwa Daudi, na makimwamba ye muthawali, Thikina cho kitswa cha Ishiboshethi mwana wa hadhuyo Sauli, ariyemala kukwalaga. Vivi rero, Bwana adzamurihiza, bwana wangu muthawali, gago arigogahenda Sauli na kizhaziche. Daudi akimudzigidzya Rekabu na Baana nduguye ana Rimoni wa kula Beerothi akiamba, Ujeri wenye, here Bwana ariyeithizha roho yangu na shidha zosi aishizho. Mut'u mumwenga arihonambira Sauli wafwa, na akiona ati kunambira vizho be kunirehera habari mbidzo ko Zikilagi, namugwira nikimwalaga. Iyo ndo zawadi niriyomup'a kwa wo uv̱orowe. Bai chamba at'u athiriri madzamwalaga mut'u asiye na dambi nyumbani mwakwe na kitandani mwakwe, vidze si zaidhi mino kumurihiza kwa kumwalaga mulatsowe na kumusa ninwi urumwenguni? Bai Daudi akiap'a amuri at'ue maalage, na makihenda vizho. Makiatosa mikono na magulu, gonya makiagozha muhini, kanda-kanda ya ziya ko Heburoni. Ela makikihala kitswa cha Ishiboshethi na makikizika kahi za mbira ya Abuneri kuko Heburoni.